Condoglianze, condoglianze. Buongiorno, buongiorno, e chi putemu fari? Buongiorno. Oh, dutturi, anche lei è qua, chi putemu fari? Ccà, cosi che succedono nella vita. Oh, cummaredda, u sacciu, vi pigghiati di collera, vi state pigghiannu di collera. Eh, la vita, la vita. Chi vuliti, non putemu fari nenti. U cumpareddu chi è di là, di là. Eh, u cunsola, ci vaju, ci vaju. Ma cu la vo diri? Tu vo stari fermu cu questi tuppetteri, tu, scemu? Cumpari, mi dispiaci, chi voli chi ci dicu? Chi putemu fari? Chi putemu fari? Iu u sacciu, u sacciu. Eh, sì, sì, u sacciu, u sacciu, u sacciu. E u ziu si nni jiu, si nni jiu. Oggi tutti di passaggiu siti. Oggi ci siti, dumani non ci siti. Oggi siti ccà, dumani siti ddà. Cu si nni va prima, cu si nni va dopu. È la vita, la vita. E si nni jiu prima, prima. E si viri ca aveva premura, cumpari. Quant'anni aveva? 99 anni ancora po' fari. Ah, va, ancora, ancora bonu era, va, non è che... Chi putemu fari? E mi dispiaci, cumpari, pi so ziu, chi pozzu fari? Chi putemu fari? Chi era chinu di saluti. Ma comu fu, chi sacciu, chi si sintiu mali, chi si sintiu... U truvamu câ vucca aperta, u truvamu, e chi l'aveva rossa aperta. Nun sintennu, sarà che aveva fami. A quali, s'ava manciatu 15 cannozzi di sasizza. E poi si manciau 30 cutuletti, pirchì vitti ova vugghiuti ca iddu ci fannu dannu. E si manciau. E poi si potti sucari tutta la pignata cô broru, e all'ultimu si allippau sinando vinu. Ah, pi chissu, allura u broru ci potti fari mali. A quali, 8 litri si nni potti viviri. Ma chi ura fu? Allura, allura. Minchia, ma allura lu vosi iddu, va. Lu vosi iddu, forsi u vosi iddu. Ma cu ci fici fari, ma cu ci fici fari. Cumpari, a scusari se mi ho purtatu puru a me figghiu Iachinu, perché siccome non è che lo posso lasciare intra sulu, chistu è nicchieri ca datu, è comu una scimmia, zoccu viri rumpi, perciò a me mugghieri ci portatillu tu. E chi pozzu fari? Speriamo che non si... No, non si impressiona, non si impressiona u picciriddu, ma pirchì si impressiona? Anzi, mi purtai magari ccà na busta, pirchì chistu quannu ci pigghia, ogni 10 minuti voli manciari, perciò c'haiu na busta china di filuni, di panini imbottiti, va. Boni, boni su, all'ultimu ni manciamu nuatri, magari su... Cumpari, ma quannu si lu portanu? Stamu aspittannu a lapa. Picchì câ lapa su l'hannu a purtari? E a iddu u fruttaiolu ci piaceva fari. Dammi un panino! Mutu, ca staiu parrannu, cretinu, e arriri. E aspetta, scemu, n'arririri ca sto parrannu cu cumpari, no? Ma chi è scemu ca arriri st'autru? Ora ti rugnu un filuni nta testa, vadda comu arriri, sparti. Mutu, ca c'è u mortu ccà in menzu la casa, no? U facissi stari mutu, cumpari! Disgraziatu, a tia stanu taliannu, n'arririri ca ti rugnu un papagnu. Iddu sulu ci mancava. E cchiù ci dicu, ci rugnu un papagnu, arriri cchiù forti, cumpari, chi ci pozzu fari? Non ci dissi ca era accussì u picciriddu. È scemu propriu. Bestia, non capisci nenti, non lo viri ca c'è u mortu? Ma chi fa, ci cattigghi, ci cattigghi. Disgraziatu, ci cattigghi i peri ô mortu, ci cattigghi. Levati di ddocu. Ora t'u rugnu, ora t'u rugnu, ti n'ha' muccatu dui già, disgraziatu, dui filuni già t'ha' muccatu, prima di veniri ccà. Mancia quantu un porcu, cumpari, non lo posso mantenere, ci pari chistu è, pari ca c'havi u vermu solitariu, s'ha viri iddu. Ma u facissi stari fermu, fermu. Tu stari nicchia mutu, ti sei pistiatu tutti cosi ca ti stai pistiannu. Cumpari, ma picchì u puttau ccà stu carusu? Â villa l'ha puttari. E unni mu portu? Mu portu â villa, cumpari. È u stissu, su mu purtai cu mia pirchì non lo posso lasciari intra. U sacciu, chi ci pozzu fari, su ci rugnu coppa, ci staiu dicennu ca arriri cchiossai, vidissi comu arriri. Arriri, bestia, arriri, bestia. U sacciu, fa ridiri all'autri, chi ci putemu fari? Sutta u lettu si nfilau! Disgraziatu, sutta u lettu ti nfilasti, nesci di ddocu! T'haiu dittu nesci! Non mi fari fari vuci! Stamu chiancennu, stamu arridennu, au! Nesci di ddocu, n'arririri, ca mi ncazzu! Ai, ai, ai! Cumpari, su purtassi a chissu! Chi mi sta fannu cumminari, va, va, va. Ci rugnu, senti, mi pigghiati u lignu, ci rugnu un coppu di manicu di scupa nta la testa, voi nesciri sutta ssu lettu! Ma u facissi nesciri. Chi ci duna parati un pocu? T'ha' manciatu, ti dissi, dui filuni t'ha' manciatu, iu ancora non ti, iu avevo fattu pani sutta u lettu! Quantu mancia... Comu ti pigghiu, ti pestu, ti pestu, disgraziatu, ti pestu! Cuncittina, Cuncittina! Picchì ci n'abbanna velena a chissu ca mancia quantu un porcu! Ah, finalmenti niscisti, disgraziatu! Non m'ascuti cchiù allora, ah? Non mi ascuti cchiù! Ora sai comu ti li rugnu, cu la curia ti li rugnu! Cumpari, dataccilli forti, dataccilli forti a chissu! Disgraziatu, ci cattigghiavi i peri, i peri ô mortu ci devi cattigghiari! Poi comu ci cattigghiava pari ca chiddu arrireva, pi davveru, ah! È veru, cumpari, non pari ca sta rirennu! Unu cu aviri, va! Ma sta rirennu pi davveru o pi schezzu? Viriamu, viriamu. Ma sta rirennu? Ma chi è vivu o mortu? Ma chi è, sta rirennu? Ma è vivu! Sì, è vivu, guarda, e mi pareva ca era mortu! Oh, guarda, stati chiancennu tutti pari ccà intra! Chi c'è volutu me figghiu Iachinu pi cattigghiarici i peri? Ma allora stava runfannu forsi! Guarda, guarda, iu la guarda, mi pareva mortu! Disgraziatu, guarda, senza vulillu l'haiu arrusbigghiatu! Ziu, ziu! Ziu, ziu! Ziu! Ah, chi bella rummuta ca mi fici! L'arruspigghiau! E chi su sta genti ccà intra? Allora stava rummennu. Ma perché porta ccà? Chi era, Ignazio? Sti cannili, sti ciuri. Nenti, ca spinnemu soldi. Ma cu è ca mossi? Stava passu comu murutu. Iu stava passu mortu! A tanna vo stari fissu ca ti manciavi l'eredità mia tu! Avanti, a fanculu, itivinni di ccà intra, pi pigghiattila di nzocu! Iachinu, Iachinu, scappamu ca chistu Forza, fora! Fora! Na bestia, scappamu, scappamu.